Juju patturu turu, Changma Raw channelor toppettun bekkunore aro ekkep mui Dangu Sourav Changma. Ecche mui uddilungi Mizoramor ei Lumpui Gado idu. Te mui idu ecche ejanar mul haronan olotte idu Mizoramo idu je CADC baire, Kamalanagar baire je Changmagun agon, se Changmagunor suk dugor hoda toma mujunge ba toma idu tuli duribar chesta guri. Te mui bej, mo toppettun mui bej lamba guri no hom. Idugor jigun agon, mai murubbi ba adamme paralle, tarattun mui diye gor hoda pujor gurim. Bego age mo mujunge ekko mo atte somanye, ei murubbi manuj buji age. To judiyo te murubbi noyo oi pare. Nanan member do, village council. Village councilor member. Te bego pulli mui ajur sin porichoi lom, bego pulli ajur to sin porichoi, to nang, to goja gotti. Mor porichoi olode ami olonge Changma jat, Damiyo Hoja, Agaradagi. Ta mui ikko sadharon village councilor executive member. Ta jai hok, ecche ei jabot amar hi juk juk hoye hi hoide amar hitte bitti amar hoye hi hoide ei je amar Changma jador age dokke amar no elo, amar hi hoide bap bhei ma bon ami sokke ami gumo dilo. Te ikko ami jaga jagai ecche Tripura, Arunachal, Meghalaya, Bangladesh, Mizoram, Burma, onek jagat ami agi. Te dokke guri ami tomar duje pattong. Ei je jaga jagai. Manukko iye guri pattong, ami hodok unni olodong. Ta jai hok, ecche ami, ecche je hono jagani, bechani parok oleyo, amar hi hoide hajjoni, amar jatto pele no maribo, bap bhei lok. Ecche ami prottekko jono gorot je dokke guri ami hi hoide amar jatto Changma tongnongi, ecche Tripura, Mog, Bom, amar ujummo jatto. Ege udo puribo, ek hoda sola puribo, ek hodai boja puribo. Ecche amar hudu age, indi gele Muge hadon, indi gele Huye hadon, undi gele Bangale hadon, amar bajibar nei. Sei natte tumi ecche amar je dhonnobad, ecche ami suge suge de agi, amar je ecche sadharon guri ami ekkan district ani ekkan jaga peye, se jaganot ami hoyekko hi hoide Changma tongnongi ami pari jatto bad bad guri, senotte aro ittun bej ami gome dole amar sola puribo, tha puribo. Ekko rastra lagiyeni. Amar ekko sele hi bap nei ma nei. Eh? Ecche jaga nei jomin nei. Amar bap hudu Bangladesh. Bap manye ortat amar jat hudu hi tumi? Hi jat? Ami Changma jat. Tumi hi jat? Ami Jummo jat. Amar bap hudu? Mane Bangladesh. Bangladesh manye ortat ami Changma, Changma jat, Changma raja. Ami jai hok, ami lega pora no jani, dej songga no bere, ta suge duge ama Changmagun udo puribo, boja puribo, je hono je duk thak, je duk thak, ta iyen hune obo, pattur guri. Te se lok suni lok, ei akkendi channelot dekko, ei CADC je Kamalanagar ba CADC councillo age, ama Changmar Bharodor ek hotta madi dola. To sibe 50 bojoro jonom puro puri. To se madi dolabo ecche tarar 29 tarik 1972 sonot se madi dolabo peyon Bharat sorkaro toppettun. To se poidene mui iyot je ei da buji age, tattun se poidene je ejo song idugor Changmagun huddur ujei pacchon, bade habore ba sikke dikke huddur unnoti oye ba huddur develop oye, ta monottun tar diye gor hoda ami parjar guribo. Bego polle juju. Mui olong Genojoy Chakma, Ludisorattun, Damiyo Hoja Agaradagi ami. Ei hattalogi ekgutti. Te idugo 1972 je council oye, sokkattun do hiju mane advance oye, je motamoti indi thikadari di, puro sagala di satto man sikke dikke noi, indi tujung side to do hiju sare para guri soler. Accha. De je Chakma ar je Singtumi milinei je council bidire agi, je adot dora docche guri bekkun je soli agi, hintu je Tojong side to dokken tega side to sattoman unnoto oi jebo aro nejo lega puro ai. Te jodi hiju ekdom je bohut toledi age, hintu je sare para oye. Hintu rasta ghat ba onno onno school sindi ekdom man pore ghat age. Te idu Lumbo Gado area bile Kamalanagar area jodi sedokke noi. Sedokke guri soli de ai. Te tomar je ei podgadot mane dega jar, iyan do paleyo uju uju hoda. To hiju pod je ejo song unnoti oye noi di noi. To mane sini aro hot hodok hojor lagibo, sini belode ba huddur sorkaro toppettun. Mone gorong be edoge ole je lagibo, ikke 50 bojor running no olo. Te aro mone gorong edoge guri judi mane sorkare, judi ama council sorkare judi edoge ham golle, mone gorong aro onek bojor lagibo. Karon hitte tumi babiso 50 bojor aji dukki. Aro mane hodok lagibo. Je jagat indi tega hule di ami do, tega hule di ami. Je jagat edu e janni. Ene ole sapkat hoda. Te ama sini itu bohut mane soledi. Te mone gorong mui aro bohut lagibo somoy. Ebabe judi ama council-o government-e judi ham gulli ai. Bottoman CM, EM leader-une jebabe judi tara government-o ei hamani dokke judi guri gele bohut aro lagibo mone gorong de ami. To jodo je motamuti je gotton, no gottonneyo noi. To ado ekka ar ekkana uje ele, mane dol oi de. Ene do no gottonne noi gotton ni, hintu jara jara bebak tarayo mane settoman gom iye no goron ni, hamani te aro ta jara leader-uneyo dibek, dibai mane gom iye gura gurinei, hamani hiju patala oi jai noi. Sedokke de ai. Ei agottun jokke oye sittun do je advance oye, hintu edoge ole je somoy lagibo mone gorong ge ai aro. Thik age, o tale patturu turu da. To ekka agedi ami dijon muluk gorbattun ami hoda batta parjar gocche, idugor Changmagunor belai suk dugor hoda. To iyot aro mujunge ami hobor pelonge dibe idugor mattor tara hindukken mattor ba hidikken tara sin purijoy. Ami bego hulle tara sin purijoy lobong ba tara hi goron, hi no goron, sini ami pujordar guribo. Te bego hulle juju, patturu turu ama ei Changmaro channel-or toppettun dango. To dango tor sin purijoy ami, tor nam. Thomas Chakma, tor pokka je tor nam, to amar juju. Mo nam da Kunsi Kumar Tongchangya. Te do Longpuihat High Secondary School, private school, educator. Acha, te oi to school-an hon class-ottun dhuri hon class-ot? Class 9 to class 12. Te tui je 6 bojor dhuri sagori guri ejo idugo? Idu Longpuihat, bana Longpuihat mui, mor service olode prai Se agedi 6 bojor? Se agedi 5 bojor gocchong. Hon bojor gocchong? Boro Pansuri gocchong. Mui siyedi siyan tai mostly bere huriyong. Acha. Je agare side to Parba ekka toledi Bilosora side jodi goccho. Te undi side, tole side olode Bemali, undi Komlanogor side olode Boro Pansuri sidu goccho. Te Tega side olode Jallu side jodi goccho. Nanan babodor jagani mui siye dise. Tai mane Chakma Council-o bedi. Te tui do edok bojor dhuri idugor sigon sigon gurogunore sikke diye jor. To sikke bebostagan edo ecche 50 bojor puri jalloi se district council-ot. Aro hottoman ujei jana dorkar age, goroj age, bili mone goroj ba hottoman guri sigi patton, loi patton, to idugor tomar sikka, mane sikke danan, bile dena ganan, hoi dene hottoman ujei etton ba huddur aro pije guri agon ba ujei paribak, hi mone goroj? Jaddur mo gene, sigun gene jaddur mone gorong, jaddur bujibar olo ami seddur porjonto ejo ujei jei no pari. Ettala 50 bojor ami boyose onar poi dena. Ekko manob ijebe jormo hotte 50 bojor je tar, je nahi income guribo, je nahi tar unnoti guribo, seddo mane ami siye di, siyan jodi babile, ekko manucchor manob ijebe babile, seddo porjonto ami guri no pari. Hitte olode nanan babodor ami osubide bhog guri. Idu bortomane Longpuihat podgat bojong, na dole guri bank subide age, na school subide age. Idu Longpuihat area 30, 40 to village council cover gore. Mane ekkan Longpuihat gov high school age. Te ekkani private school. Admission-o somoy nanan babodor osubide bhog gora jai. Te se barediyo higher secondary school babile ekkan age, semi gov dokken, mane public donation-e sala ekdom mane hom horoje. Monthly fees-o hom onyo ele compare gule mane 550 lobo de ekko sattottun. Sen babine ole idu area yan babile amar nanan babodo idu ne ole aro tin segan high school thana dorkar, college thana dorkar. Kintu sei onusare ami seddo oi no pari. Tai mane ami aro batti sale huri hoite 30 bojor ami pijedi bujji. O tali patturu turu dango tore. To aro mujungedi aro ekjon buji age. Teyo nahi mattor. Te tattun ami pujor guribo. Je idugor sikka bebostahano ugure ba idu je sikka tumi bile do ba sikke dan goro. To se belai ama posa tuma To bortoman hi gurile